Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratusan warga Geumpang menjelang Hari Raya terpaksa harus naik turun gunung untuk berburu butiran emas kebutuhan Lebaran. Pekerjaan yang satu ini terpaksa mereka lakukan di bulan yang penuh maghfirah ini untuk ngon peuasap dapu keluarga, keu péng aneuk bak dayah dan ngon bloe bajée baru. Memang mereka mengakui bahwa buleuen nyoe buleuen ibadat, piôh hareukat pujoe Rabbana, tapi nasib berkata lain dan tak ada pilihan lain, terutama sebagian mereka yang terlilit hutang. Kebutuhan saat ini semakin tinggi, penghasil péng tamong meujan na meujan tan, ungkap warga Lepu yang tak mau disebut namanya. Tidak hanya warga Geumpang, warga luar Geumpang juga banyak yang jak adu nasib mulai di pucuk Alue Kamara kali nyoe. Memang lagée nyoe keuh udép tanyoe di nanggroe yang kaya raya. Kalau mereka mengharapkan hasil panen padi hanya setahun sekali, kemudian peukara jak meukeubon nyan hana cerita lé. Abéh talo buet teungku rayeuk alias gajah. Ratusan pendulang emas harus tidur di tengah hutan dari gubuk beratapkan plastik, beralaskan karung goni bekas. Makan seadanya, perkara nyamok watée malam bék lé dan yang tetap geusaba. Yang peunteng aneuk kamoe di rumoh bék rô ie mata, ungkap Teungku Idris, warga Aceh Barat. Kon saja ureuëng agam yang jak meuindang, aneuk dara yang kana saboh aneuk yang tari-tari juga ikut jak mita péng keu paket HP dan péng uroe raya. Peu malée man, yang peunteng haleue, ungkap Dék Mala atau nama samaran. Kian hari menjelang dekat Lebaran, semakin ramai warga yang menyerbu lokasi ini sejauh 22 kilometer dari ibu kota Geumpang. Peulom watée na meugah na ureuëng meuteumeung méuh siuroe jak 35 gram, senilai 35 juta. Heboh ban sigom gampông, ramé-ramé ureuëng meujak u glé. Masya Allah. Tapi meunyoe beurita ramé ureuëng pulang kosong hana meurumpok sapeue ka siminggu, nyan seungab lagée teupeulén panyöt, ukoran hana ngon bayeue yum mi Honda. That seudih. Pekerjaan yang satu ini memang cukup melelahkan, apalagi dalam bulan puasa. Namun umumnya mereka tetap berpuasa, kecuali satu atau dua orang laki-laki yang berhalangan. Mungkin mereka puasa kosong alias puasa soh. Kepada mereka yang tidak berpuasa, kami perintahkan, jak lok lampu sidom keudeh buka puasa. Ngon kamoe bék macam-macam, ungkap Teungku Erwin Yusuf. Penghasilan mereka tidak menentu, katanya. Dalam seminggu tidur di hutan, alhamdulillah dapat 1 sampai 2 juta. Kecuali nasi gaga boh salah musim, tameuteumeung 2 gram siuroe, leubeh bak nyan pat tacok. Demikianlah sekilas info warga Geumpang jak mita péng ngon peuasap dapu.